Cameraman. Tenda. Tenda. Me kambura, tjiya. Me kambura. Kambura omu vanya. Ondjoka ina indjo mafanje. Okupuruka ku maritaka. Uya kumambo ambe. Matu hita, iyo, matu hita eṱe, ya pope. Iṋe. Ongombe noho ndjo tji wa hitisa, nao u sora okutjaera ondana ndji mai ha tupuka. Ndji ongu nomuzoro oruharo ya ruka, ndji ongu no. Ndinga ndjo ngombe ndjo ndema, ndjo ndje ndjo ngai nguna. Ondji mai yenene okutjaera ondana. Ndakabisa ndjo ndana. Nawa moko toka mutambu amize okutja tja eta ondana kandako. Oiko oiko kure mande. Kandje kuko. Ondjoka. Ndika kajikile nyongo. Yango ndji kuko. Ika muno katika okambe. Ayo noho mbi ma rivi. Ayee. Kai na kutja vi, ku ihe. Ndji 5967 vera ondja kavena. Ferendo kayepeka. Tara me samba kandje.